अरे हो अपने चटकीला सके कि ना, ओकरा के हम चलिए हो पे झाड़ू से मारा ही। अरे झाड़ू से मारा, ला, ला, मारा झाड़ू से, मारा झाड़ू से, मारा, मारा। ला राशन खा, और खा ले फूस फूल, ला, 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 खा, खा, खा। अरे राम हो, अरे राम हो, अरे राम, अरे राम, झाड़ू से। का बहिनी मंदोदरी, अरे टठियइ लील लइ जाबू का? का बहिनी चटकीला, आ जाऊ, आवा, बैठा, बैठा। का बहिनी, के टठिया लील लइ जात रहू, खनवा कम पड़िए का? अरे नाही बहिनी, नाही। तो कल संझा क बासी परी रहे, तभे खाए ले। अरे बहिनी, कस बासी? ताजा नाई बनाइ पाऊ का? कि तोहरे रसनइ खतम होइ गई? अरे नाही बहिनी, नाही। रावण गयन कोटेदार किए, राणा भाई। अबे तक वो रसनइ लेत हैन, संझा के 4 बजे वाला बाटे। का करी बहिनी, रावण से उबिया के बाटी। जौन कमो कही तो ओ सीधा ना करी, ओका उल्टा कइ देते। का बहिनी, तू अपने मनसेधू क अपने काबू में नाय कइ पावत हऊ का? का बहिनी चटकीला, हम कैसे करी अपने पति के काबू में? अरे बहिनी मंदोदरी, तू काबू में करे नाय जनतू, हम तोका बतावत हई काबू में करे। हाँ, हाँ, बताओ, बताओ, चटकीला बहिनी, बताओ, जल्दी से बतावा। पहली बात, उनकर खाना बंद कर तू। खाइ खाइ बलबलान हैन, उनकर कपड़ा लत्ता और धोब बंद कइ द्या, अपने हाथे धोवइ और उनसे खूब काम करावा। जितना काम सब मेहरारू वाला है, उनसे काम करावा। अरे बहिनी, सबसे पहले अगर ओ आवइ, पहले उनसे खाना बनवावा, यहाँ जाके चूल्हा पुतवावा, बर्तन मजवावा, सवेरे गाय ताजा ताजा गोबर कढ़वावा और ओकरे बाद उनकर खाना बंद कर पूरा। सही चटकीला बहिन, सही में? तब तो तुरंते करवाउब उनसे। अरे हाँ, हाँ, मंदोदरी बहिन, और बतावत हई तोका। संझा के आवइ तो उनसे तेल लगवाइ, गोड़ मिजवावा। ओकरे बाद घर और गंधात रहा, झाड़ू लगवावा, लिपवावा। और अगर अबहिने से सब ना करौबू, बाद तोहरे मूड़े पे चढ़ के मूतइ देइहें। और मरिहें ऊपर से और घरे से निकारि देइहें। कहिहें जा हुईं अपने नैहरे में सड़ा। हाँ बहिनी, तब ये ऐसेन करब। आवत उनका भगवती के लूटो जौन सवेरे से कोटेदार किए गएन, अबे राशन छोड़ा के ना ले आई बाटे। आज आवे तब वो सबसे पहले उनका चूल्हा पुतवाउब और खाना बनवाउब पहले। का बताई, भूख मारे आँती ऐंठत बा। ए सुखू दादा, कोटेदार किए रसनवा लेन नाइ गया? अबकी रिफाइंड तेल और चना नून मिलत बा। अरे लखिया, लखिया, तोहरे मौसी लाइन लगाइ के रसनवा लेत होइए। ससुर के राशन लेइ ग रहेन। नून और नेबुआ बटात बाटे, जा हुईं चाटा लाई कोटेदार के, समझे? अरे हेवा सुखू दादा, हेवा रावण आवत हन, बोरिया म पता का गठिया के लेके आवत हन। आवत होए सार, भीख हो गई, ओकरे खाना जुहात नाय, ग होइ भीख मांगे गउँआ में। या देखा, या भीख मांग के लौटा है, या। एकरे खाना ओना नाय ने, मांगे भीख गाँव में। मंदोदरी के पास आबो करत है, खाए लेथा। अरे काउ कहे रे, काउ कहे चोनरा सारे? हम भीख मांग लौटा ही? मारब एक झापड़, चला जाबा सारे। और का, भीख मांग के आवत है, ई बोरिया में का हुआ है, दिखावा दे रचके। हाँ, हाँ, और का, दिखावा रचके, बोरिया में का ले हा? हाँ, हाँ, सारे देख ले, देख ले। अरे तोहरे मौसी जलेबी भर के देहे बाटी, बोरा म लेके आवत बाटी। हाँ, तोहरे मौसी आरस लौटे बाटी, तोहरे मौसी खूब जलेबी देहे बाटी, तो सब खाते ले सारे। अरे कोटेदार के राशन मिलत रहा, हम राशन लेइ ग रहे। अरे राशन लेइ ग रहा, गहुँअइ नाही मिलत बा, रिफाइंड तेल, नून, सब मिलत बा। हाँ, नहीं कहबा, वो जवन है कि तोहरे अम्मा बैठी हैं, बांटती हैं ना, वो फिर दे देती हैं। राम। बात! अरे बुढ़ाई दाए तोहरे एवर जो छठियाइ गया। हाँ? हम तोका चोर लागत अही? मारब एक झापड़ ना सारे। हट। हाँ, हाँ, जा, जा, आपन काम देखा। जात हई और का, तोहरे अइसे लोंगाड़ा के साथे हम ये जवन है, अपन बेइज्जती कराऊ हम। जा, हट, चला जा, नाइ त मंदोदरी झाड़ू लाई मरिहें, भाग जल्दी से। हाँ, जाते हैं, तहार सब शिकायत अपने मंदोदरी से करब। भाग सार, भाग। भैंसिया मार तोका उलार दे। तो मारा बैठे ना। चला, शिकायत करब। ये जनता नाई का? ई भैंस के गुलाम आय, मंदोदरी के। हाँ। जहाँ कही हुईं जाए भीख मांगे। ओकर गुलाम है, गुलाम। लतवा घुसवा लइ मरबो करथ मोटकी। और ओकरे कहे गोबरो काढ़थे। काढ़ा, इ सारे के हमसे का मतलब? हाँ? अरे जौन काम बिना आई बाटी, चला जल्दी से, आवा। हाँ, चला। आज बहिन आवइ तो उनका झाड़ू से मारब। हाँ, अब ना मारबू, ठौरिक ना रहिहें, ऐसे तोरे मूड़े पे चढ़ जइहें। और जानते ही हउ आजकाल के मनसेधू सब एकदम, का बोली, बोलइ ना चाही, जाए दे। आज बहिन तोरे मन में जौन जाई जौन होए, आज बोल दे तू। का बोली, जब समझत है न तू। जैसे कहबू वैसे करब। अरे हम का बताई, हमार करिहाँव टेढ़ होइ जाई। अरे राम रे, अरे ये मंदोदरी हमका मार डाए। सुबेरे से बिना खाए पिए कोटेदार के हियाँ राशन में लाइन लगाए रहे। बतावा, इतनी भीड़ रही, इतनी भीड़ रही कि हमार नंबर आखिरी में आई 6 बजे। अरे राम हो। अरे हमका राशन लेइ पठाए रहू तू। सुबेरे से बिना खाए पिए वहाँ हम लाइन में खड़ा रहे। अरे अपने तो चार अढ़ैया खाए होबू। हम बिना खाए पिए हम पर आए। हमका खाना ले आए के दा। आज जे भगवती के लुटू नटई फारत ही। अरे हम नटई फाड़त ही? अपने तो गदही अस खाई खाई मोटाई गई हौ। हमका सुबेरे से कहू, जा कोटेदार के राशन लेत आवा। अरे हम भुखान ही। अरे सुबेरे से लाइन लगाए रहे, 6 बजत बा। अरे हम बहुत भुखान ही, खाना ले आए के दे। अरे मोटकी भैंसिया। देखत हऊ बहिन, कइसे नटई झारावत हैं। आजकल के मनसेधू अइसे होबइ करत हैं। का होइगा, मार के झाड़ू से नींद निकाल लेबई। अरे का तू हमार नींद निकाल लेबू? अरे अपने दिया खटिया में बैठे बैठे अपने सखी के बोलाई के, हाँ? यह चटकीला आई हऊ भरई, हमरे घरे में आग लगावे आई बाटे। अरे अपने घरे में संतुष्ट नाहीं हऊ का? जब चाहे दौड़ी आऊ हमरे दुआरे। का चपर चपर बोलत हऊ? यह तोरे मौसिया राशन देहेस, ओका बिदा। ले जाए के रखा और खाना बनावा। अरे कुछ खनवा होय त हमहू खियाएगा कि तू ही कुल खाइल हऊ भरसाइए अस। खाना तू जा बनावा। का रे, खाना हम बनाई? अपने बैठे बैठे खा। खाना ले जा बनवा ला। हला हला, तू जा बनावा। हम काहे बरे रे? कैसे बनाई? कहो भैया, अब तुमहीं सब बतावा जा। हम जवन सुबेरे से कोटेदार की लाइन लगाए रहे राशन में। अरे, जब हमका लेट होइ गवा तो का करी? और जवन खाना बना रहा, कुल खाई गई है भैंसियो। देखत हऊ बहिन, देखत हऊ, अब हमार मुंह का ताकत हऊ? उठउतू काहे नाहीं झड़ुइया जल्दी? देखत हऊ, नटई झारावत है। जा पहले बर्तन माजा। जा बर्तन माजा। का रे, हम बर्तन माजी? तई कथा बरे है? अरे राम, का रे, हम खाना बनाई? हम रावण ही रावण, हम खाना ना बनाउब। कैसे ना बनउबा? वैसे ना बनाउब। उठाऊ मैं झाड़ू? ये चटकीलो बहिन बाटिन, एनकर मनसेधू खाना बनाए, चूल्हा सइंते, झाड़ू लगाए, कपड़ा माजे, बर्तन माजे, कुल करा थेन। तो का करी? हमहू तो लुगा धोई, साड़ी माजी, बर्तन पछारी? हाँ। चूल्हा पोती? हाँ। गोबर काढ़ी? हाँ। अरे का करब हम? अरे ये तो दुष्ट है, दुष्ट। ये तो अपने मनसेधू के गुलाम बनाए बाटिन। ए रावण, जबान संभाल के बात किहा हमसे। हम चटकीलिया हई, चटकीलिया। या देखा या, चटक चटक बड़की बोलत हऊ, हाँ? अरे चली जाउ हुईं अपने घरे, अपने मनसेधू चटकावा। अरे यहाँ चटकाबू ना, अगर यहाँ हमरे दो प्राणी के बीच में आग लगाबू ना, तो उठाउब झाड़ू और मारब दो झाड़ू। देखत हऊ मंदोदरी बहिन, हम तोरे नाते आइत ही और तोरे रावण हमका सब उल्टा सीधा बोलत है। रहे जा, रहे जा चटकीला बहिन, अब इनका, रुको, रुको, अबहीं बतावत हई। ये बहिन, अरे। अरे, बहिन के? अरे, तई हमका मारत है? अरे, ई चटकीला बहिन न होई। अरे, ई घर बिगाड़ू औरत है। अरे, ई अपने मनसेधू के नौकर बना लिहे ना, तो ओका भरई आई बाटइ। अच्छा, ई हमहू नौकर बन जाई, लेकिन हम नौकर ना बनब। झाड़ू तुहें लगाबू, पोछा तुहें लगाबू। अब चल के हियाँ खाना बनाऊ। खाना तू जा बनावा। का रे, हम सुबेरे से भूखा मरत हई। कोटेदार के हियाँ राशन लेइ गए, खाए पिए नाय बाटी। अउ तई घर में जौन खाना रहा, कुल खाए गए। नाय बाटे। अरे का होइल कुल खनवा? हम खाई लीन, हमरे भूख लाग रही। अरे भट्ठहियो, तोर मराड़ से पेटवा फूल जाई। का हमरे घर में चली आऊ आग लगावइ? हट के चली जा, तोहे कहत हई। नहीं उठाउब झाड़ू। अरे, नहीं, नहीं, नहीं। तो हमरे चटकीला बहिन के मारबो? हाँ, मारब, मारब हम। मारब तोर चटकीला बहिन के। ए जाए के अपने घर में गोड़े। ए हमरे दुआरे काहे का आई, यहाँ आग लगावे? हट के चली जाओ, नाहीं मारब दुइ झाड़ू। हम तोके मारब। हम तोरे दुआरे हम ना आउब। हम तोरे दुआरे हम कबहूँ ना आउब। आपन बेइज्जती करावइ आउब तोरे घरे। रहा जिन चटकीला बहिन, अब्बे हम इनका सुधारत हई। अरे तैं हमका झाड़ू मारबे, झाड़ू मारबे? हाँ। अरे हमका झाड़ू से मारे चली हऊ, हाँ? अरे हट के चली जाउ, नाहीं मारब दुइ कोची। आ चली जाए चटकीलवा ऐसे तो, हट, हट। पाले हऊ अपने चटकीला सखी के ना, ओकरा के हमका चली हऊ झाड़ू से मारइ। अरे झाड़ू से मारा, ला, ला, मारा झाड़ू से, मारा झाड़ू से, मारा, मारा, ला राशन खा, और खा ले फूल, फूल, ला, ला, अरे ला, खा, खा। अरे राम हो, अरे राम हो, अरे राम, अरे राम हो, अरे राम, अरे राम, अरे झाड़ू, अरे झाड़ू से मार। अरे हमका तू काऊ मरबू? अरे हमका झाड़ू चली हऊ मारइ, हाँ? बड़की खाई खाई मोटाई गई होती है, हाँ? अरे भैया, हम तोका सबका काऊ बताई। अरे ई झगड़ा जानत हया काहे होत बा? ए हमार खाना खाइ गइ हमार संती। अरे, अरे, ए, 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 अरे राम हो, अरे राम हो, अरे।